আলহামদুলিল্লাহ, সুম্মা আলহামদুলিল্লাহ। আল্লাহ তাআলার দরবারত অসংখ্য অগণিত শুকরিয়া আদায় গরি যে আল্লাহ পাক রব্বুল আলামিন অত্যন্ত দয়া গরি, মায়া গরি, মেহেরবানি গরি সমাজর বিভিন্ন শ্রেণীত্তুন বাছাই গরি আজির এই দ্বীনি মজলিসত দক্ষিণ চট্টলার ঐতিহ্যবাহী দ্বীনি সেবামূলক প্রাণপ্রিয় শিশু সংগঠন ইসলামী শিশু কল্যাণ সংস্থার উদ্যোগে আয়োজিত নবম তাফসিরুল কোরআন মাহফিলে আমাদের মতো কিছু ছোট ছোট ভাইদের উদ্যোগে আয়োজিত আজকের এই দ্বীনি মজলিসে আমরা আসতে পেরে, বসতে পেরে আল্লাহ তাআলার দরবারত শুকরিয়া আদায় গরি, আলহামদুলিল্লাহ। সাথে সাথে হাজারো লাখ কোটি দরুদ সালাম বিশ্বনবী, আকায়ে নামদার, মদিনা কে তাজদার, সরকারে দু জাহান, ইমামুল আম্বিয়া, খাতামুল আম্বিয়া, সৈয়দুল আম্বিয়া হযরত মুহাম্মদ মুস্তাফা সাল্লাল্লাহু আলাইহি সাল্লামর রওজা মুবারকত। আসলে আল্লাহ তাআলার হুকুম ছাড়া দুনিয়াত হনো কিছু ন অয়। আল্লাহ তাআলায় দুনিয়ার মাঝে মানুষরে ইজ্জত এবং বেইজ্জত দান গরে। দুয়া অপশন, উগ্যুয়া অইলদে ইজ্জত আর উগ্যুয়া অইলদে বেইজ্জত। ইজ্জত ইবা অনরে যে হনো দাহাত দি, যে হনো রহমর মাধ্যমে আল্লাহ তাআলা ইজ্জত ইবা দান গরিবো। এবং হনো কিয়ার যদি আল্লাহ নারাজ অদ্দে অয়, আল্লাহ তাআলা ইবারে বেইজ্জত গরিবাল্লাই ফুরুষরে ফুরুষর মাধ্যমে, নারীরে নারীর মাধ্যমে, ব্যবসায়ীরে ব্যবসায়ীর মাধ্যমে এবং মোতমরে মোতমর মাধ্যমে অইত্তারে, মোতমরে ছাত্রর মাধ্যমে অইত্তারে, উস্তাদরে ছাত্রর মাধ্যমে অইত্তারে, ছাত্র উস্তাদর মাধ্যমে অইত্তারে, শিক্ষক ছাত্রর মাধ্যমে অইত্তারে, স্বামী স্ত্রীর মাধ্যমে অইত্তারে, স্ত্রী স্বামীর মাধ্যমে অইত্তারে, বাফে ফোয়ার মাধ্যমে অইত্তারে, ফোয়ায় বাফর মাধ্যমে অইত্তারে, মায় ফোয়ার মাধ্যমে অইত্তারে, ফোয়ায় মার মাধ্যমে অইত্তারে, সমস্ত হনো একখানর মাধ্যমে আল্লাহ তাআলায় হনো কিয়ারে যদি বেইজ্জত দান গইত্তো চাদ্দে অয়, বেইজ্জত যদি নারাজ অদ্দে অয়, ওই মানুষ ইবারে আল্লাহ তাআলায় বেইজ্জত গরিই ছাড়িবো। আর হনো মানুষর উঅর যদি আল্লাহ তাআলা রব্বুল আলামিন ওই মানুষর উঅর যদি খুশি অদ্দে অয়, দুনিয়ার সমস্ত মানুষ যদি একখানদি অইয়েরে ওই মানুষর নামে ফেসবুকত স্ট্যাটাস নয়, মাইক লই ফুরো যদি বাংলাদেশে যদি স্লোগান দি দি যদি বয়কট গরেদ্দে অয়, আল্লাহ তাআলা যদি হনো কিয়ার সম্মান বাড়াইতে চাদ্দে অয়, ইবারে সম্মানত্তুন কিয়া নামাই ন ফারিবো। 24-অর গণঅভ্যুত্থানর যখন ফ্যাসিবাদ সরকাররে আল্লাহ তাআলায় 17 বছর ক্ষমতা রাইক্যে, হঠাৎ মেজে আল্লাহ তাআলায় হদ্দে ফেরাউন যেন মুসা ফয়গম্বররে মাইত্তো যাইয়েরে লোহিত সাগর মেজে ডুব মারে, আঁই আল্লাহ তাআলা মারি ফেলাইয়্যি। হদ্দে যে ফেরাউনে হইলে হদ্দে হালিয়ে বিষ্টি অইবো, হদ্দে বিষ্টি অইতো। হদ্দে বিষ্টি ফেরাউনে হইয়্যেদে অদ্দে নয়, আঁই আল্লাহ তাআলা হইয়্যিদে বিষ্টি অদ্দে। যে ফেরাউন হদ্দে সুইজ্যো হালিয়ে এতটা বাজে উঢিবো, হদ্দে সুইজ্যো উইট্যে। আল্লাহ তাআলা হদ্দে ফেরাউনর মতো উগ্যুয়া নাফরমান, নালায়েক, কাফেরর হতায় আঁই সুইজ্যো তুলিদ্দি নয়, আঁই আল্লাহ তাআলার হুকুম অইয়্যে এতল্লাই সুইজ্যো তুলিদ্দি। তদ্রূপ ফ্যাসিবাদ সরকার আল্লাহ তাআলায় 17 বছরর ফরে অপসারণর মাধ্যমে, জুলাই গণঅভ্যুত্থানর মাধ্যমে আল্লাহ তাআলায় এই বাংলাদেশত্তুন 5 মিনিট কা, 5 সেকেন্ডর সময় ন দে, মানুষে আন্দোলনর গরন অবস্থাত ধাই যাগই ফরগি। এতল্লাই আল্লাহ তাআলা যদি হনো কিয়ারে ইজ্জত দান গরে, দুনিয়ার সমস্ত মানুষ যদি একখান গরি আল্লাহ তাআলার আনুগত্য গরদ্দে অয়, ওই মানুষ ইবা যদি আল্লাহ তাআলার উঅর হেকমতর সহিত আল্লাহ তাআলার এবাদত গরদ্দে অয়, আল্লাহ তাআলার উঅর যদি ইয়াকিন থাকদ্দে অয়, ওই মানুষরে দুনিয়ার হনো মানুষ বয়কট গইল্লেও আল্লাহ তাআলা হদ্দে আঁই ইবারে ইজ্জত দান গরগি, ইবারে কিয়া বেইজ্জত দান ন গরিবো। ইবারে আঁই আল্লাহ তাআলা ইজ্জত দান গরগি। আল্লাহ তাআলা কোরআন শরীফত হর, "وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير"। হদ্দে ইজ্জতও আঁই দান গরি, বেইজ্জতও আঁই দান গরি। হদ্দে আঁই আল্লাহ তাআলা বেগ্গিন গরি। দুনিয়াত হনো কিয়ে চাইলে ইজ্জত দান গরি ন ফারিবো, হনো কিয়ে চাইলে বেইজ্জত দান গরি ন ফারিবো। তদ্রূপ আঁরা যেন একখান প্রতি বছর একখান সম্মেলন গরি, ফুরা চট্টগ্রামর বুকে আঁরার 24 সাল মেজে শাইখ আলী হাসান ওসামা হাফিজাহুল্লাহ হইয়্যিল, হদ্দে বাংলাদেশত আঁই দূরি দূরি বউত নিকি ওয়াজ গরগি, হদ্দে শিশু কল্যাণ নাম ন হুনি। আঁরার আব্দুল মারুফ সাবে হইলে, হদ্দে আঁই চট্টগ্রামত মেজে বউত দূরি দূরি ওয়াজ গরি, হদ্দে হনিক্যা শিশু কল্যাণ নাম ন হুনি। এই বাঁশখালীর জলদির বুকে বাইঙ্গে ফাড়ার মেজে উগ্যুয়া ফুটন্ত গোলাফ এই শিশু কল্যাণ সংস্থা। হদ্দে হনো কিয়ার দোয়ার বদৌলত এই শিশু কল্যাণ সংস্থা। এই শিশু কল্যাণ সংস্থার উদ্যোগে আয়োজিত এই তাফসির মাহফিল, আঁরা হদুন গুরা গুরা ফোয়ল রাইত দিন 24 ঘন্টা, হঠাৎ মাহফিলর আয়োজন দিয়্যি, 23 দিনর ভিতরে আয়োজন। এতর মাহফিলর এন্তেজাম, বিশাল তাফসির মাহফিল, সহজ হতা নয়। এই 23 দিন উয়ান রাইত দিন 24 ঘন্টা ঘুম হারাম গরিয়েরে, হালিয়ে দুফুর ভাত হাইদি ভাত আজো হাই ন ফারি, এইল্যা হষ্ট গরি মাহফিলান গরির। আর হদুন জালামে বই বই আঁরার মাহফিল বন্ধ গইত্তো চায়। আসলে ইতারা মাহফিল বন্ধ গইত্তো চাদ্দে ন, ইতারা ইসলামর ইয়র হাড়ি দিতো চাদ্দে। বাইঙ্গে ফাড়াল্লা বাজাইয়্যা মাজার আছে, হাদামে ফেসাব গরি মুতি ফানি হরত ন লয়। এইল্লা মানুষ হাদামগিরি গরের। মদ গাঁজা হাদ্দে এইল্লা ভাইঙ্গা ফারাত মানুষ বউত আছে। হনঅকিয়ে বাজা ন দের, হদে ইতে বাফর টিঁয়া দিতে ফারে, কিয়া ইতে বাফে ইতারে জন্ম দিয়ে, ঠিক আছে। ইতার মার গর্ভত্তুন ইতে অইয়্যে, ঠিক আছে। সমাজর মাজে বসবাস গইত্তো চায় মনে হইলে, যদি আল্লাহর ফয়গম্বরর উম্মত অইতে মনে হইলে, ইতারে সমস্ত মুসলমানর হুকুমত ইতারে দুনিয়ার মাজে বাইত্তো মনে হইলে, ইতাত্তুন ইসলামর আনুগত্য থাকা ফরিবো। ইতে বাফর টিঁয়া দিতে হাতে বড় জিনিস নয়, কিন্তু ইয়ান ইসলামর বাদ দি অইত ফাইত্তো নয়। মাজারত গান নাচ ন অর, ফছন্দি ফিলিমর গান নাচ ন অইল। কে মানা গরি নারে, হদে কে, হদে তারা বাফর টিঁয়া দি তারা, টিঁয়া দি তারা গরেদ্দে। তো অনে যদি ইয়ান হন দে অইলে, আল্লাহ তাআলায় যারা এই দ্বীনি মজলিসরে, যে যে জালেম অক্কলে এই দ্বীনি মজলিসরে বন্ধ গইত্তো চায়, আল্লাহ তাআলা বেয়াগ্গুনরে বুঝিবার তৌফিক দান গরক, ইতারারে আল্লাহ তাআলায় হেদায়েত দান গরক। আমিন। আঁই ফবিত্র কুরানর উগ্গা আয়াত ফইরগি। ওই আয়াতর মাজে আল্লাহ তাআলা দুনিয়ার মানুষরে ডাকি হঅর। হদে, ও নবী, অনে হই দন, "ওয়ামা আরসালনাকা ইল্লা রাহমাতাল লিল আলামিন।" হদে আঁই অনরে অনর্থক সৃষ্টি গইরগি দে নয়। আলামিন কিল্লাই হইয়্যি? হদে আঁই যদি "ওয়ামা আরসালনাকা ইল্লা রাহমাতাল লিল মুমিনিন" হইতাম, হদে শুধু মুমিনল্লাই বানাইয়্যে মানে যদি আঁরার নবীরে। অথচ আল্লাহ তাআলা হদে, নয়। হদে আঁই অনরে মহব্বত গরি বানাইয়্যি দে তামাম দুনিয়াল্লাই রহমত। সমস্ত ধর্মল্লাই অনে রহমত। সমস্ত জাতিল্লাই অনে রহমত। অনে গাছফালা অইতে, ফশু ফাখি অইতে, সমস্ত মাখলুকাতর অনে রহমত। হদে আঁই চাইলে মুমিনিন হইত ফাইত্তাম। হদে শুধু মুমিনর লাই বানাই দে, যারা ঈমান আইন্যে, যারা কলেমা ফইরগে তারার লাই আঁই বানাই দে। কিন্তু নয়, আল্লাহ তাআলা কুরআন শরিফত হঅর, وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. হদে আঁই দুনিয়ার মানুষর লাই বানাইয়্যি দে। হদে ও নবী, অনরে আঁই শুধু তামাম জাতির লাই, হদে শুধু মুমিনিন হিসাবে ন বানাই। হদে আঁই যদি ঈমানদারর লাই বানাইতাম, হদে অনে শুধু যারা ঈমান আইন্যে, ইতারার লাই অনে মহব্বত গইত্তান, ইতারার লাই অনে সম্পর্ক গইত্তান, ইতারার লাই অনে আত্মীয়তা গইত্তান, ইতারার লাই অনে সুফারিশ গইত্তান, ইতারার লাই অনে আলামিন উফাধি ফাইতান। হদে আঁই আল্লাহ তাআলা তামাম দুনিয়ার লাই, সমস্ত জাতির লাই, সমস্ত মাখলুকাতর লাই আঁই আল্লাহ তাআলা অনরে রহমত হিসাবে বানাইয়্যি। وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. হদে আঁই তামাম দুনিয়ার লাই অনরে রহমত হিসাবে বানাইয়্যি। আল্লাহ তাআলায় আঁরার নবীরে সমস্ত মাখলুকাতল্লাই রহমত হিসাবে বানাইয়্যে। শুধু মানুষ অক্কলর লাই নয়, জিন জাতিল্লাই আল্লাহ তাআলায় আঁরার নবীরে রহমত হিসাবে বানাইয়্যে। সুবহানাল্লাহ। Ohe nobi, yaume rohmot,লকবে পানেওয়ালা। ওহে নবী, ও মে রহমত, লকবে পানেওয়ালা, মুরাদে গরিবো কি বরলানেওয়ালা। ওহে নবী, ও মে রহমত, লকবে পানেওয়ালা, মুরাদে গরিবো কি বরলানেওয়ালা। ওহে নবী, ও মে রহমত, লকবে পানেওয়ালা, মুরাদে গরিবো কি বরলানেওয়ালা। আল্লাহ তাআলা আঁরার নবীরে তামাম দুনিয়ার লাই রহমত হিসাবে বানাইয়্যে, সমস্ত মুসলমানর লাই আল্লাহ তাআলায় আঁরার নবীরে রহমত হিসাবে বানাইয়্যে। শুধু ঈমানদার অক্কলল্লাই নয়, আঁরার নবী হিন্দু অক্কলল্লাইও মুমিন, হিন্দু অক্কলল্লাইও রহমত, আঁরার নবী বৌদ্ধ ধর্মর লাইও রহমত, খ্রিস্টান ধর্মর লাইও রহমত, ইহুদি খ্রিস্টান অক্কলল্লাইও রহমত, কিল্লে রহমত হিসাবে বানাইয়্যে? হদে যদি আঁরার নবীরে যদি, হদে আঁর নবীরে যদি আঁই শুধু তামাম দুনিয়ার যদি মোমেন অকলল্লাই যদি বানাইতাম দে অই, হনকিয়ে দুনিয়ার মাঝে শান্তি ন ফাইতো। হদে ইতারার উঅরে আঁই আজাব নাজিল গইত্তাম। হদে আঁই নবী, হদে অনরে রহমত হিসাবে বানানোর দ্বারাই আঁই শান্তির মাঝে, দুনিয়ার মাঝে অনর রহমতর ইয়ানর বন্যা সৃষ্টি গরি দিয়ন। হনকিয়ে অনর বদনাম ন গরের। আরবর মাঝে অনর জন্ম অইয়্যে, আরবর মাঝে অনর সুপারিশ গরের। আরবর কাফের মুশরিক অলে হঅর, হদে মোহাম্মদ ইবা ফঅল অইত্তারে, ইবা বিশ্বাসঘাতক নয়। হদে মোহাম্মদরে আঁরা, হদে আঁরা মোহাম্মদরে তামাম দুনিয়াল্লাই আলামিন উপাধি দিলাম। হদে কিয়া দিলাম? হদে মোহাম্মদ সত্যবাদী দিয়েন, হদে শুধু আঁরা হইদ্দে নয়, হদে মোহাম্মদ ইয়ান সত্যবাদী দিয়েন, শুধু সাহাবায়ে কেরাম অলে হইদ্দে নয়, মোহাম্মদ সত্যবাদী দিয়েন, তামাম দুনিয়ায় সাক্ষী দের, সুবহানাল্লাহ। وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا، مرادیں غریبوں کی بر لانے والا۔ وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا، مرادیں غریبوں کی بر لانے والا۔ হদে আঁই নবীরে তামাম দুনিয়াল্লা রহমত বানাইয়্যি দি। আল্লার পয়গম্বর বলে মক্কা বিজয় গরিয়েরে, আল্লার পয়গম্বর মক্কা বিজয় গরিয়েরে মদিনাত্তুন মক্কা আইয়্যের। সাহাবায়ে কেরাম অলে মক্কা বিজয় গরি খুশি অইয়ে স্লোগান দের। হদে আল ইয়াওমাল মালহামা, আল ইয়াওমাল মালহামা। হদে আজিয়া বদলা লইবার দিন। হদে আজিয়া বদলা লইয়্যুম। কিয়র বদলা লইয়্যুম? হদে আজিয়া আঁই, হদে আঁরা সাহাবায়ে কেরাম অল যেতিক্কিন হষ্ট ফাইলাম, সমস্ত কাফের অলত্তুন আঁরা বদলা লইয়্যুম, বদলা লইয়্যুম। আল ইয়াওমাল মালহামা, হদে বদলা লইয়্যুম। আল্লার পয়গম্বর বলে ফিছত্তুন ওই স্লোগান ইবা ফুইন্যে, আল্লার পয়গম্বর বলে সাথে সাথে ডাক দি হঅর, হদে ও আঁর সাহাবায়ে কেরাম অল, হদে ইবা কি বক্তব্য দিতা লাইগ্গ, তোঁয়ারা ইবা কি স্লোগান দিতা লাইগ্গ? হদে ইবা তো আঁই নবীর স্লোগান অইত ন ফারে। আল্লাহ তা'লাই আঁরে তামাম দুনিয়াল্লাই রহমত হিসাবে বানাইয়্যে। আঁই তো কি আর বদলা লইবাল্লাই ফাটাইয়্যে দে নয়। হদে তামাম দুনিয়াল্লাই যেহেতু আঁরে রহমত হিসাবে ফাটাইয়্যে, তোঁয়ারা স্লোগান ইবা ফাল্টাই লঅ। হদে স্লোগান ইবা ফাল্টাই তোঁয়ারা কি দিবা? হদে আল ইয়াওম মালহামা নয়। হদে লাম ইবা হাডি দিয়েরে আল ইয়াওম মারহামা, মারহামা মানে মাফ গরি দন, সুবহানাল্লাহ। আল্লার পয়গম্বরে স্লোগান ইবা দি দি বলে, মারহামার স্লোগান দি দিয়েরে মক্কা মাঝে প্রবেশ গরের। মহিলা অলে বলে অবাক অই গিয়্যই, হদে আঁরা এতদিন মোহাম্মদরে নির্যাতন গইল্লাম, সাহাবায়ে কেরাম অলরে নির্যাতন গইল্লাম, আজিয়া মুসলমান অল, হদে আঁরারে ফাল্লার, আজিয়া আঁরারে নির্যাতন গরিবা ফাল্লার। আল্লার পয়গম্বরর বলে ওই সাহাবায়ে কেরাম অলর উঅরে ভয় ভীতি গরের। ওই মহিলা অনে বলে ঘরত্তুন বের নঅর, ঘরত্তুন বের নঅর। কিয়া বের নঅর? আতিক্কা মুসলমান অল হত্যা গরিবো বুলি। আল্লার পয়গম্বরে সাথে সাথে ডাক দি হঅর, হঅর দে ও আরবর মুসলমান অল, আরবর খ্রিস্টান অল, আরবর ইহুদি অল, তোঁয়ারাত্তুন মাফ লইতাম নয়, তোঁয়ারারে আঁরা বদল লইতাম নয়, তোঁয়ারা আঁরা মাফ গরি দিয়্যুম। আল ইয়াওমা মালহামা নয়, আল ইয়াওমা মারহামা, মাফ গরি দিয়্যুম, সুবহানাল্লাহ। আঁরার নবীর আদর্শ হত সুন্দর, মাফ গরি দন। ইয়া তো আঁরা ফাইলে ফুছারি রাখি দি। 5 বছর ফরে হদে আঁই কমিশনার নইয়্যুম নে, চেয়ারম্যান নইয়্যুম নে। সিনিসার লাজাইস, ফেছকা দি দি ঘুরাইয়্যুম দে, হদে সইদা দি দি ঘুরাইয়্যুম দে। ঘরত্তুন ধরি আনি ফিট্টুম দে। এইল্লা বউত মানুষ আছে, বই থাকে বদলা লইবাল্লাই। মুসলমান অল, বদলা লইবান দে নয়, মাফ গরি দিবান দে। হারন মাফ গরি দন ইয়ান মহৎ গুণ। ইয়ান আল্লাহ তালার গুণ, সমস্ত পয়গম্বর অলর গুণ। এই গুণ ইয়ান যদি আঁরা অর্জন গরি দে, আঁরা দুনিয়ার মাঝে অনে নামাজ ফাঁচ অক্তর জাগার মাঝে 12 অক্ত, 14 অক্ত ফইল্লে ন অইবো। তাহাজ্জুদ, এশরাক, আবাবিল, চাশত নামাজ নয় অক্ত অনে ডেইলি গরিগ্যন। কিন্তু অনে ফরিয়ার হক মারি দিয়ন, কিয়ার উঅরে নির্যাতন গরিগ্যন, কিয়ার উঅরে জুলুম গরিগ্যন। আল্লাহ তাআলা হদে আঁই বান্দার হক মাফ গইত্তাম নয়। আল্লার ফয়গাম্বর সাহাবি, একদিন আল্লার ফয়গাম্বর বলে আসরর নামাজ ফরি বই রইয়্যে। সাহাবায়ে কেরাম অল প্রশ্ন গরের, "ইয়া রসুলাল্লাহ, ইয়া হাবিবাল্লাহ, অনে আঁরারে কিছু নসিহত গরন।" সাতে সাতে আল্লার ফয়গাম্বরে সাহাবায়ে কেরাম অলরে হর, হদে ও আঁর সাহাবায়ে কেরাম অল, أتدرون من المفلس؟ তোঁয়ারা কি ভিক্ষুক হারে হয় চিনো নে? সাহাবায়ে কেরাম বলে আশ্চর্য অই গিয়ে, হদে ভিক্ষুক হারে হইবো আবার? ইয়ান কি প্রশ্ন? ভিক্ষুক তো বেগ্গুনে জানি আঁরা। দুয়ানে দুয়ানে যারা 2 টিঁয়া 5 টিঁয়া ভিক্ষা গরে, ইতারা ভিক্ষুক ফাল্লার। আল্লার ফয়গাম্বরে বয়ান ফরমার, হদে ও আঁর সাহাবি অল, ভিক্ষুক হারে হয় চিনো নে? أتدرون من المفلس؟ ভিক্ষুক হারে হয় চিনো নে? আল্লার ফয়গাম্বরর মুখদ্দি হতা ইয়ান ফুননর সাতে সাতে সাহাবায়ে কেরাম অল হর, "ইয়া রসুলাল্লাহ, ইয়া হাবিবাল্লাহ, আঁরা তো ভিক্ষুক চিনি দে, এক অক্ত হাইত্তারে আর অক্তর মাজে হাই ন ফারে, 2 টিঁয়া 5 টিঁয়া মানুষর হাছে ভিক্ষা গরে, মানুষর হাছে অভাবর জ্বালায় ভিক্ষা গরে, ইতারা আসল ভিক্ষুক ফাল্লার।" আল্লার ফয়গাম্বরে হদে, ও আঁর সাহাবি অল, আসল ভিক্ষুক ন চিনো, ন চিনো, আসল ভিক্ষুক ন চিনো। কিয়া ন চিনো, হইত ফারনি? হদে আসল ভিক্ষুক উন নয়, উন তো দুনিয়াবি ভিক্ষুক। আসল ভিক্ষুক অইয়্যে দে দুনিয়ার ওই সমস্ত এবাদত গরইন্না অল, আসল ভিক্ষুক অইয়্যে দে ওই সমস্ত জালেম বাদশা অল, ওই সমস্ত কুটিপতি অল, ওই সমস্ত মানুষর হক ন দইন্না অল। হদে অইগুন হারা? হদে আল্লার ফয়গাম্বর হর, হদে হনো উগ্গা মানুষ আল্লাহ তাআলার দরবারর মাজে যদি ফাঁচ অক্তর জাগার মাজে নয় অক্ত ফরি গিয়ে, এশরাক, তাহাজ্জুদ, আবাবিল, চাশত, ইন্দি চাইর রাহাত, ওন্দি ফাঁচ রাহাত, মোট নয় রাহাত নামাজ ফরি গিয়ে, হদে ওই মানুষ যদি, আল্লার ফয়গাম্বর সাহাবি অলরে হর, হদে ও আঁর সাহাবি অল, হদে ওই মানুষ ইবা ফাঁচ অক্তর জাগার মাজে নয় অক্ত ফরি গিয়ে। হদে মানুষ জীবনর মাজে টিঁয়া ন তাইলেও একবার অইলে চেষ্টা গরে হজ গরিবার লাই। ওই মানুষ ইবা বলে একবার দুইবার নয়, 40 বার হজ গইল্লো। ওই মানুষ ইবা বলে ফরজ রোজা ন ছারে, ন ছারে, নফল রোজাও ন ছারে। ওই মানুষ ইবা তাহাজ্জুদ, এশরাক, আবাবিল, চাশত নামাজও ন ছারে। দুনিয়ার সমস্ত এবাদত বেগ্গিন ইবা গরে, দান সহাতও গরে। হদে মানুষ ইবা আবার ভিক্ষুক ক্যা অইলো, হইত ফারনি? হদে মানুষ ইবা আরজনর হক ন দে দে তাল্লাই। আল্লাহ তাআলায় দুনিয়ার মাজে সমস্ত বেগ্গুনর হক মাফ গরিবো, দুনিয়ার মাজে সমস্ত কিছুর হক মাফ গরিবো। আল্লাহ তাআলার হক ইন মাফ গরিবো। বিশেষ গরি আল্লাহ তাআলার হক অইলদে নামাজ, রোজা, হজ, জাকাত, যিইন আল্লাহ তাআলার এবাদত আছে, ইন বেগ্গিন মাফ গরিবো। আল্লাহ তাআলায় আল্লার এবাদত ইন মাফ গরিবো, কিন্তু বান্দার হক মাফ ন গরিবো। আল্লার ফয়গাম্বর হর, হদে ও আঁর সাহাবি অল, আল্লাহ তাআলায় দুনিয়ার মাজে কিয়া মাফ ন গরিবো, হইত্তারনি? হদে দুনিয়ার মাজে যদি হনোকিয়ে হক ফাদ্দে অয়, বাফে যদি ফুয়াত্তুন হক ফাদ্দে অয়, বাফত্তুন মাফ গরি দিয়া ফরিবো। ফুয়ায় যদি বাফত্তুন হক ফাদ্দে অয়, ফুয়াত্তুন মাফ গরি দিয়া ফরিবো। মায়ে যদি ফুয়াত্তুন হক ফাদ্দে অয়, মাত্তুন মাফ গরি দিয়া ফরিবো। ফুয়ায় যদি মাত্তুন হক ফাদ্দে অয়, ফুয়াত্তুন মাফ গরি দিয়া ফরিবো। স্বামীয়ে যদি ইস্তিরিত্তুন হক ফাদ্দে অয়, তইলে স্বামীত্তুন মাফ গরি দিয়া ফরিবো। শুধু মেসেঞ্জারর মাজে অনে মেসেজ গইল্লে হক ইন ফূরণ ন অইবো। অনে যদি শুধু বউঅর হক ফূরণ গইল্লে, অনে এক্কিনেদ্দি ফূরণ গইল্লান, আরেক্কিনেদ্দি ফূরণ ন গইল্লান। অনে যদি অনর ইস্তিরির যদি সমস্ত হক বেগ্গিন ফূরণ গইল্লান, আর এক্কান হক ফূরণ ন গরন, হদে আল্লাহ তাআলায় ওই কিয়ামতর মাঢর মাজে স্বামীর ইস্তিরি বলে স্বামীর বিরুদ্ধে ইস্তিরি অভিযোগ দিবো, বাফর বিরুদ্ধে ফুয়া অভিযোগ দিবো, মার বিরুদ্ধে ফুয়া অভিযোগ দিবো, সমাজর সদ্দারর বিরুদ্ধে সমাজর যারা সমাজর বাসিন্দা আছে ইতারা অভিযোগ দিবো, নেতার বিরুদ্ধে কর্মী অভিযোগ দিবো, কর্মীর বিরুদ্ধে নেতায় অভিযোগ দিবো। হদে ওই আদালতর মাজে আল্লাহ তাআলায় ইনসাফর বিচার গরিবো। হদে দুনিয়ার মাজে যদি হনকিয়ে যদি হনকিয়ার হক আদায় ন গরেদ্দে অয়, ওই মানুষ ইবার হক।